Falam myone ti a chisaih pawl in Min Aung Hlaing cu an do nan, Min Aung Hlaing ih sanit cu an suaimi Falam myone cu an kai ṭeṭe duh fawn. Maw? Cun, kanmah mi tampi ih Chin National Army thawn ṭuantlang an duh maw duh lo cu kha kan thei ko, ka rel lo ding. Cun, asinan, tuah Falam myone sungah letnetkai aphuaisi ngaingai ih um hi tayawin taktak ih statement suah ih online parah tla a lang dahmi ahcun CDF Hualngo ram le CDF Zanniat ram a si. Khami lo ah letnetkai aphuaisi pathum maw pali an um. A lang hri lo men, statement an suah hri lo men. Khatikah Falam myone ah letnetkai aphuaisi hi panga lole paruk kha cu a suak leh men thei dinhmun kha si. A hni ne a nian. Kha cu ka phuahtawmmi si lo. A thei pawl cu an thei. Khatikah tu ah kan thei dingmi cu hlanlai ihsin Zanniat ram, Ngawn mi pawl le Mizo le Tapong pawl cun Japan an do. Asinan Manipuri west side pawl cun Japan an ṭan in khatlam khatlam kha ziangse, a miat thuk duh pawl hi an um ṭheu, kha cu kan thuanthu ah a lak zo hi. Curuangah tu dinhmun ah CDF Zanniat ramin cu kan Chin ih kan National Army kan neimi CNA thawn ṭuantlang in Chinland Council member ding tla kha kan zuam nasa ih kan tel ko si. Asinan zo pawl an tel lo cu kan zaten kan thei zo ih. Curuangah khami tel duh lo pawl in turah Chinram in nor rerotu biaknak bang dun lomi Arakan lam pawl tla an kom timi kha cun duria ka ba si, hlan ihsin thuanthu kan zoh ah hi vek thotho si ko ti kha cu. Piksa pawk ah yuksin zatlan vekin cu mitthlam ah a cuang ko lo sawm. Rua kan thuanthu khi thup awk theih si lo ih khuah cop si lomi thuanthu kha cu rel ngawm ding si. Cutikah kan ideology silole kan tumtahmi le kan siu dawk khi a dang hnuhnu cun hmailam ah teh ziangsaw a bang ding ti kha cu nupi kan nei zik ah kan duhmi nupi fala nu ih background kan zoh vekin tuih kanmah thawn ṭuantlang thei lomi background kan zoh tun ziangsit ti kha cu a liam ko lo sawm ti kha. Khati zawngten ka lo phi duh ih na suhmi ah kha a deng aw pei maw cu ka thei lo ih a deng lo pang khalle cu tu lo ah kan zawng awk le pei cu tampi ka lu